Sisi mi hip dem. Pastor nimite kandi ase de. Upai nai. Bye bye. Isi takar lakar ni mina. Sipai kan to, morom bi lagi ase. Eh, na, hip na dalai kandi bi. Mo ngi sidam tong hip khama. Khore jabo, morom bi lagi ase. Pastor laga khor. Na apa tor bai ta, bai ta. Bai ta. Ha? Oi. Kat commander mo chon hobole ase. Eh, china we nya jong ni. Nakandibo. Kile kandibo? Botas. No, no, no. Jai ase, etia kandi ase sob manu. No, no, no. Oh, bye bye, bye bye. Hey, Alila papa. Ai ki, eh, kile, nakandibo. Ai gai lila papa. Kom kom, bye bye. Bye bye. Jishu chuchan bu. Oh, women leader kile kandi ase, oh, mami. Bye bye. Morom lagi ase. Bye bye. Oh, pastor loine jai ase. Eh, sob manu kandi ase. Khura khan hobi, bama khan hobi, bishi kandi ase de. Upai nai. Pastor ke morom kura to 100 punjise de. Sabi, sabi, sabi. Mong ne na han chido. Taka zai khu na ngulu. Bolo, bolo te meme te ya, meme te ya ta. Bye bye. Mangchong te tai bu ki e, pastor ji pu ching ne. E ching ka ta lan. Haka kiam ngan ang kyo to man. Sipsi ya po ya yang ya po upai nang. To man mue lan. Sap yang eh. Nau si nau ya lan. Anu nyu yong pa yong lan. Kong kem pu sap yang ngan he. Tai de pu he. Ta sap, ta sap. Bye bye. Eh, pas yate ase. Dikhise, eh, etu kandi ase de, tai nimite sob manu, aru tai bi kandi ase, upai nai na. Chila. Eh, hum bhi go na na pon ko tai go, ko ban bhi ko go. Oh, morom lage, bye bye.